Speech kren kren. Ka budget speech ka Parliament ka India le, ki buto api, ki to, ko de sorkar India. Lem ka budget speech ya ka state legislature, assembly le. Ka jo hi. Man ka pynshai Chief Minister ni ka budget speech. Ang ki buto mesti ni kaya api. Ko to, ka yi, ko de, ka isi ni de, ka state government, mentri, ka state ka. Haba jooh de ko, ko CM, ka budget speech ha ka jingkam session ni. Ang bot ka jingkam wa ka yi, ka ni isi ni, ko kreh ko, de mentri, kam ram ka, kam ti, ka section ka, ki kam, u kreh ko ha kani ka system u snem 2025, 20. Tæ daw kam ka kani ki doktor, ki doktor soi de kia, na da ka jingkyrmen. Wa yo ka budget speech wa i ka jingkyrmen. Nei mynta i ka council ni, nei mynta i ka rilum Jaiñtia ni. Hynrei manda ka budget speech. Kata ka sñiaw diaw, man sim hadooh kattæ kattæ. Ong yo, ong kani ye ki la. Ka ba mut kini council isi le. Nang wi jingpynyoh ki wi wi la. Ki policy yong ki, kam ha ka jingdooh ka bit ki. Nang wan policy ki me. Ko wan ra ki revenue, how you spend ki revenue. Nang wi wan mo pyrkhat, mo thymme, hynrei ha ka budget speech, ka daw ka than, i ka mo cha, wa da isi wa da. Tæ da wai, da ka building ni tæ yaw sian. Kawa da wai, da kawa. Ngam toh i ni rei pa, ya ki jingrep, i boring don. Ya pynyoh i ni skim, iwa da dep, ni skim da. Kattæ tu ki project wa da chna, kattæ tu kiwa da leh i ha ki skim da. Hynrei em kata ki government wa pynyoh, wa kat wan leh i ha ki skim. Yi i kam wow leh i u snem. Yi i policy wow kreh kam ni council ni isi snem. Hynrei lem wan ha kani budget speech, wat e daw wan CM. Kana kani wa ni budget system. Ni kan sa kan, no, why no? Ni isi wa ni tem lem ni, hynrei ni tem. Leh ye ni. Hynrei hawa pait ni, da, salam mo pait ka ni budget speech. Nang ni jingkyrmen, iwan da, dei mynta ni council yoh i, haw ni tem. Bynta pait i. Ha, em ni act kiwa daw, mut ki thok ni, mut kun ha, mut sa. To, em, hynrei, nang bun ki act ka ni wa ni, ka tu ku lau si ya ni ko ka ni ka tu kan de. Ko ni tu ku de. Ya tu ku ki jet, ko ni ku de jet. Nang ka budget speech, nang ka ni ku ka an ko ni. Alo ka ai ni, kami, ni ka da, ni kmen. Ni ba ka agency ya wa sa ki jo council, jo ki met ko ni ko de. Nang ka ni. Hynrei ni tang ni ki an ni kan. Kam tang ni ki an wa, na yo en toh ni ki Indian Christian Marriage Act 1872. Katæ toh ko jurisdiction yong council. Ka yong ka Parliament ni. Tu toh ni, toh ni pi he. Hynrei toh ni han tæ. Yo seram u pait ko toh, tiki ki an, toh jurisdiction ni le, dan ko tu ki. Tæ daw, hawa pait ya kani jingman jinglong yong kani ka budget speech ni, ka budget ni le. Yow waroh kani ka budget. De yow men wan, yow kynme wan ra ya ka jingkyrmen, kani program, policy kreh kam, wan jingkyrmen, men mynta kani rilum Jaiñtia, men mynta kani council yong ni. Waroh, sini ko klam ini, em, men demi ki jingkyrmen. Oh, to, i yoh leh tæ. Oh, to, yoh leh tæ. Nang ba question wala, nang ba question. Oh, yoh leh tæ. Hynrei em lupa. Oh, sñiaw si to, nang lupa, lupa. Ye tæ di em kam. Di ma ai, ko chong ni budget, ko prepare ni budget. Prepare ni kam, leh u snem, leh ka ni kam so. Oh, sñiawthuh bai. Financial question ka toh wa biang dap ha ki. Hynrei, jingpyrkhat ong ko ma ko, ki yi mai le i, le wanrah. Nalor ki share na i, hynrei, ki yi ki policy kreh kam i. Ko le i, tu ko snem, yow ye wanrah extra revenue. Ki revenue ki bun to yow i, ko council. Yow ye wanrah i ha kani ka snem. Hynrei, manda pait i tæ i policy. Tang ko ki policy for revenue generation, yow i. Ko sniaw si katan halor wada em ki jing, halor wada sa tu na da yow i re ki jing ko san, ko put in ha kani ka budget, tang ne kam ko ro. Ida mo, kum duna ni ki put, kam ni kani tu kam ni. Ko apoi ni de number baro, ko put lo baro. Hai ko lo. Na ko chwa. Ko mo ko chwa. Kian ka, ko MDC. Tang he ko kian ka ni. Tang tam, polisi dot ni. Are ha jingkyrmen ni, nam de jingpher. Kajak kajak jingpher. Berap yang ni kam polisi da. Okay. Ila kam tu expenditure. Mana kan di kuwi kuwi committee. Satu tu number ko tu ni rela spah jingpher tu kuat tu kan. Mana use the existing. Jadi, man ki wasteful expenditure ya council lo koi, di glor glor, ha ki snem, di expenditure ya di committee. Ila mi ye ki mo function as a chairman ya committee without kita extra tax allowance. Jadi, pa di wan hini. Dada money treasury bench, em kami. Ntok, dada ya pesa extra ya u pray, dada ya u plan. Ini wasteful expenditure. Wayo, kat kam di pet, nunu mala, ya kani budget wayo ye. Ko kamtam so so yo ini, nang lai ini pitch, ini pitch, extra expenditure ko nunu mi ini, hapoh ka, hapoh jong ka general department, em matan, ko purchase of new vehicle, ko chiklor, kani mai ka ko chiklor, ko kit, kani council yong i, ha kani kit. Na yo ki em da em yo kari ka, ka Scorpio dang ya tang ba. Yo officer sa yo yang ni kari lai ko ya tæ. Hynrei si chiklur extra. Yo kulut sa, au kulut. Ni tang budget ko sa ko tæ kari yo ni. Itæ da, ama, hei pha wa ni jingkyrmen, duk ni jingkyrmen. Nei nang ta, itæ wa dok, ni council ni, ya ka jingchikri, wa pha, wa nyen. Ho, ho, yu hei ni, wan phone number, ong tu, ni klam ni ta, ka tourism. Wa pait tourism, ong, ba mai ni fai ni, wan on the spot, ong to ni, something to me. Hynrei nang ho pait tu, wa jai ni, yu na to kan chali, ha ni lo ni. Islam ni do, nang klalo aram dia rasul, ani ko. Aram dia rasul, ani ko. Aram rasul, ani ko. Hynrei, ini Islam ni lai. Nami bagi wan. Yo sa ka nami ni tu ha budget speech. Nami ni tu nami berakam dia. Re halus nanda. Halus nanda kapto sa nami kelam ni ka. Nami ni tu ni yo le ya. Hynrei ke revenue generation wa bon. Ko ye council. Tama ti ni thang thang ni taro. Ye ke was under the jurisdiction of the council. Hynrei ko ye ngan ni wan man su ka, ka man su le ni, nang la, man generate ni, pun ni, ka man ka ni, ong pun ni staff ni, pun ni staff ni la, you will man ni area ni, yung man ni construction, yung man ni report, revenue generation ni. Myo dan, kai tæ, wei, nang wa, nung wa ni, i kam i jam, i kan ro ro dan sini siap, employment le, wei, i bu bre, kalau ini. Lor tæ, tæ pa yo kama, yo ye, i kam ro, ya wi ha. Biang hat ka ubi, kawa, ka ubi kawa, kawa yi lai, tæ ya ka revenue ha kani ka council ka ni. Tæ, ngan, tæ wan ko ka, wa, ka man u lai, ya kani, ya ka me, wa, ka description, nai, tæ u me, tæ, pun, tæ, ka man, ngan, wan ko ka, me. Tæ da, hawa, tæ daw. Ko ha kani ka isi yong i, hawa ti ni to ni tæ da. Em ni ha kani ki man ko pa so ni to. Nong tong, u sa yo ni sia. Wa, sa to hai. He ha kani ki. Em ni ki kren kren ro, pa kren kren em ni ki. Yong ni ko ri ko ma. Nen ko ni si kre kam. Ko detect ya ki leakage. Ko chem ni leakage. Ha ko ni le ko ni ko oro. Ha ki por chwa, ha ko ni chwa ko ni staff ko council check ni consumption yong ini ki light ko ni ko sila company. Kan rai masing stan isi ko ni system. Wen mo ni. Tang ka check ni le ko ko ni le ko. Hynrei mynta ka ni, mynta ong i, mynta mo i, ong i free em do. Dong ko ya. Tip view na ko view ba ni tæ ma ko ya na. Ngan wan si yo ka ko si. Yo ta ya ni revenue leakage. Iwa ya em ko ni ka, ko ni ka leak, ko ni ka si yo ni. Tæ daw, na wala ya ni Grand Vice, bon. Hau pa ni, tæ ong ki tæ ne, ong na ka kat, ha ka jing mon yo, ya ka revenue ni, hau pa ni, ha ka first page ni revenue receipt, revenue receipt, arang so, arang so. Cuba lo. Participate di arang so sang, tentu ya participate di arang so. Wei, besides ni tæ, nang head, nang ni head ko sene ko lo ti boy. Tæ daw na nang ni head. Ko lo ti boy. Kam kan ka daw ne ka wi, kam ong ko ko ne. Tero ai ni file, ni file ko lo yo tæ. Hynrei, da kam head ni, me ko put ni. Hynrei ka head ko lo nong ni, nang head ni. Ha ka ni ka abuse. Nang ko projection ni nang check. Kat ko ni lo ne ko ni ha ki ta ni ko ko. Dei da ko ba, ko bela ni lo. Lu ko wi lo ni ka head. Ko ba, wa increase ki. Ha ka jingdok, ha 2024-25, budget ki dok 15 lak, na ka tynne ko ya kami na non-tribal employee service license. Hynrei, ha u Newsem, da pynpun kawa budget ki dok hadooh 40 lak. Kani bit ka kani ko wa heh ha. Ka non-tribal service license, ko apply ki non-tribal wan ki je ni hap su i fees. Ka tæ ko jinglo. Budget ki system 15 lak. Hynrei ha system budget ki dok 40 lak. Ki je ni, mut kani ki si pynchlur ka nang ban chok chok ka karo. Kini ki je dak ko yang ni. Dei ko chlur ni booh 40 lak, dang ni da, dang da asne chitei da ka itu, ka ma 5 hajar, kynde sa u nang phaw hajar. Ki non-tribal ni wan tæ, ki da ko ka ni tæ ni. Kat tæ mut, itu. Imagine ki tæ ki wan tæ ni. Bala kamai ki 10 hajar, chipnai le. Phaw hajar multiply, phaw hajar multiply, ka ar nai. Kai ni paisa ka lai. Ka don mut, i kham nang u tæ sia, i em i stad i tip, i em i bor, i song i tæ i bor ka. Ha, ka ma ong, so si jam ne, wa as yo, si. Da si kut kita. Da bo si kiwa si ni ka. Hynrei, wa sa si, wa projection, na ka ni ka, ha sa budget ni, yo so pa ka, yo ka u chlur. Ale wan ki su ka paisa, ki su ka ka ni ka, bai ka ni ka sen, ye ki ka ka tang ko yo ni. Ka ni so ko. Ka paisa, yo ka district ka ni, what is understood. Lai ka ba, ba ni u chlur. Ni budget u chlur ka ni, sampai ka wan saya. Ka bo, ka ni ka ni ka sunam ko ni. Tæ da wan ni, ne ba do, ka men, nang US ni, nang do. Tæ da, nang si, kau yo, kami ni ki, man, mo ko lai detail, mo detail wi, ka het, yong kani ka budget. Pun na ni, nang, unnecessary expenditure, kiwa nang rak ni. Tæ da, tæ ngai ni,